Jemima y Samuel, spensierês desco mituns, mo con na storia olà che l'ester mituns n'à bën nia albü lerch. On restait ensemble avec. Et après, il y avait une maman qui était venue. Elle a dit que je pars. N iade che mia mama y so om n'ê nia chilò, s'à rosedè na lüm y döta la ciasa à metü man da verde. Iö ê do la ciasa, mo ai m'à dè a me la colpa y à dit ch'i sun na stria. Düc te paîsc à dit ch'i sun na stria y degügn n'orô plü baié cun me. Spo m'ài parè demez. I ne savô nia olà jì, i ê pö na möta. Spo sunsi mefo saltada ite te cité. Düc chisc con chi che Fabian Plattner y Irene Turner dla Schira Jonila de Südtirol soga al palê y se devertësc à zirca na te storia. Le moloch Kinshasa, na megacité con 12, 13 miliuns d'abitanc, avisa söl miliun ne sa degügn da dì, é plëna de tragedies umanes, co é ciamò plü ries da soportè sce ares toca mituns. An sciazëia ch'al é chi 25.000 mituns sön les strades y plazes de Kinshasa co proa da la trà inant, daldöt tralascês da süa jont. Kinshasa é söl Congo. Le gran rü tl cör dl'Africa é plü de 4.000 chilometri lunch y al despartësc dui stac co à tut l'inom da d'ël: la Republica Congo, en cört Congo-Brazzaville, y la Republica Democratica Congo, con süa capitala Kinshasa. La Republica Democratica é scialdi minada sce an baia dl stat Congo. Chi co vir a Kinshasa mëss savëi le franzesc y lingala y kikongo y magari ciamò ciluba. Mo chisc é ma i plü importanc dai 200 lingac co vën baiês te chësc gran stat. La Republica Democratica Congo, mefo le Congo, é bën ot iadi tan grana co la Talia y 77 iadi tan grana co le Belgio. Chësc é porchël interessant, deache i belgi à por 80 agn alalungia aministré y, an mëss bën dì, sfruté le Congo. Le Congo é plën de richëzes minerales, te feter düc i handys él ite n mineral ch'an ciafa te chësta tera. Mo de ci che la jont vir atlò tla capitala é n mister, deache de gran firmes y fabriches co ess trec posc de laur ne vëigon atlò a Kinshasa nia saurì. La maiù pert dla jont proa da vire con le comerz, da cumprè y vëne ci co va ensciö da cumprè y vëne. Te vigne pice ciantun ciafon porchël ince de vigne sort de pices bancareles. Desco foresc vëgnon saurì trapolês. Miù sce an se lascia consié desche Irene y Fabian dla Schira Jonila fej. Ai s'à tut con ëi Jemima. Jemima à 12 agn. Ara s'an capësc fora atlò. Incër 40 mituns él chilò da ciasa. La monia Stella é gnüda dal'India chilò da nos tl Congo. Ara é por düc chisc sciöche na mama. The work I do. Ci ch'i feji chilò me sta dër a cör. I mituns m'adora y i po ti fà la vita n pü' plü lisira. Y i ti ô ma dër tan bun a düc. I love them so much. Chisc n'à degun plü da ciasa, ai é gnüs, desco Jemima, parês demez, o ai é sciampês deache ai gnê maltratês y ai s'an ciafâ. Doìa él na regola tradizionala de tribù: mör i geniturs, spo mëss le fre plü vedl dla mama surantó i mituns. Chisc le fej gonot ingert, y ai incolpëia i mituns de strionaria por gnì lëdi de d'ëi, desco pro Jemima, o ai i drama tan dio cina ch'ai sciampa da susc. Düc chisc co soga tan con pasciun à vit sön strada, valgügn cinamai por plü agn, y desche Jemima à cuntè, ai vagabondâ söi marcês, ai mangiâ ci ch'ai ciafâ, datrai messâi ince arobè. I plü jogn à 6 o 7 agn, i plü gragn 13 o 14, desco Samuel. C'est ça, j'étais fui la maison. Quand j'étais fui la maison, mon oncle... Mia mama s'an é jüda da ciasa y iö sun rové pro mi berba y mia mëda. Mi berba me tratâ dër mal y gonot me dramâl. Dailò i messâ tignì fora tröp. N iade m'un sunsi sciampè de nöt y i à spo vit por cört tëmp sön strada. Canche mi berba à spo messü jì te porjun, ne podôi nia plü stè pro mia mëda. Ara à dit che ara me condejô te n bun post y ara m'à condüt chilò da Orper. Chësc é stè dan da 3 agn, da dailò incà sunsi chilò. J'ai fait 3 ans jusqu'aujourd'hui. Je suis seulement ici. L'istitut é de Orper, chësc é n'abreviaziun co dij zirca Opera por reconquisté y por dè proteziun ai mituns dla strada. Chësta opera d'aiüt vën condüta dai miscionari verbic. I mituns salta en toronn desche i pici mituns fej ion. Ensciö defora ia ne s'anadàn nia ci ch'ai à belo messü soportè te süa vita cörta. Por ciafè süa crëta adoron bën trepa sensibilité. Children, those who were reunified in the families, often... Tres indô vëgni a me ciafè, i mituns che é n iade stà chilò y é sëgn indô tuc ite süa familia. Ai vëgn deache tan tröp nes liëia. D'atri en conësci ince dal istitut La Porta Daverta, olà ch'i sun stada por 3 agn. I conësci dötes sües dificoltês, ai me cunta sambëgn sciöche ara ti é jüda, ci ch'ai à döt passè. Sce an alda n iade de te cosses, n'éson nia plü bugn da lascè ia. Porchël vëgni ince tres indô. I pici mituns, plü de gragn, ince de tai che é bele maridà, ai vëgn tres indô. Young boys or big, some married, they come to me. Pro la monia Stella se stài bun, chël conëscion ma belo da ti ciarè pro. Orper condüj en döt sis istituc destenüs fora sora döta la cité Kinshasa. Cater é istituc olà che ai abitëia, posc olà che trec mituns po por le pröm iade te süa vita sontì n daciasa. Trëi de chisc istituc é por mituns, un por mitans, olache ince Jemima á passé valgügn agn, y olach'ara vá tres indô ion derevers. Dui istituc é ciases davertes, davertes deache an pó gní canche an ó, sciöche chiló tla ciasa Père Frank. Père Frank é le fondadú de ORPER. Chiló vëgnel ia por le de mituns che á ciamó invalgó te cité n daciasa. Por mitans á ORPER la ciasa Père Gérard, olache iö sun stada n iade. Chiló pón baié cun de gran porsones, an pó fá la duscia y se lavé le guant. Chiló ciafon ince val' da mangé, y ci che é dër dër important, da chiló ne pón nia gní pará demez. Bun de a os düc. Da ORPER pón ince imparé da lí y da scrí, deache an ne pó nia jí a scora sce an vir sön strada. Tröc paia ince ORPER i scioldi por jí a scora. Chiló da nos mësson paié, sce an ó jí a scora. I scioldi ciafa ORPER, crëii iö, da de buna jënt dl'Europa. Iö pó ince ma jí a scora deache ORPER paia por me la tassa scolastica. I á aldí che n möt de strada á studié cun l'aiüt de ORPER y é sëgn dotur, y na möta é deventada avocat cun ORPER. Les ëres che insëgna chiló le fej debann, ares ne ciafa nia por chël. Al n'é nia cis bel da ciaré pro ci co vën fat atló. Mo co desson pa zonza se daidé sce an n'á nia y n'á degügn? Te öna dles tröpes strades laterales é Jemima sën da 5 agn incá da ciasa. Georges, co laora pro ORPER, l'á tuta sö. Personnellement, je n'ai pas... Impröma ne conesciôi nia Jemima. Nos sun ma gnüs damaná sce i orun nes tó sö un de chisc mituns. Ara ê te chël istitut por mitans olache iö laurâ. La direturia dl istitut m'l'á aconsiada. Ara me conesciô bun y savô ince de mia formaziun spezialisada. Insciö m'l'ái tuta cun me a ciasa. Chësc é sté dl 2011. Mi mituns m'á damané a ciasa: «Pere, che é pa chësta?» Y iö ti á respognü: «Chësta é la möta de mia so plü grana.» Insciö sunse restá. Por la fomena de Georges, Véronique, n'él gnanca n problem da tó sö ciamó na möta pro sü mituns, tan dî che al é assá te fana. Y Jemima? Iö sun chiló da ciasa, os ne cherdëis gnanca tan bel che chësc é por me. Nos sun na dërta familia, por Paul, Pierrette, Adolphine y Benjamin sunsi na jormana o la gran so. Chi co laora pro ORPER proa dagnora da ciafé fora co che ara se stá cun sü geniturs o süa parontela. Sce la familia n'é nia a öna, desco pro Jemima, da tó sö indô so möt o süa möta, chir ORPER na familia co i ospitëia. Jemima á bën albü na gran fortüna, ara é dër contonta. Jí cun l'auto é bën tl Congo n'aventöra. Les strades che nos conesciun n'é gnanca tles cités na cossa logica. Por i magari 30 chilometri cina la ciasa por les vacanzes de ORPER mësson calcolé zirca 2 ores de iade. Le post de vacanza é sön n picio col, y tl pröm mësson bën scombate atló cuntra pregiudizi. Criminals no, children no. Here it is a bit confused. I mituns n'é nia criminai. Chësta é na gran malintenüda. Mo sce al sozed val' de burt, spo ti vëgnel dé a ëi la colpa. Por la jënt é i mituns de strada ri. Mo l'unica cossa che i mituns fej sön strada é scombate por suravire. Ai proa döt por suravire. Y dailó pól bëgn ince gní dant che ai se tol val'. Ai fej ince pici laurs, mo ai n'atachëia degügn. In the street, not only attacking people, they don't. Da n ann zirca él ince söl post de vacanza na staziun por amarés, de chëra che al n'aprofitëia ince la jont co vir incëria. Samuel, co é tl istitut di mituns, é gnü cun nos, y al tol l'ocajiun da se lascé vijité, deache al á da n pez incá tres indô n gran me de ce. Co aste pa inom? Samuel. Tan d'agn aste? 14. Aste me de ce? Ê, tres indô. Spo messunse mosoré le borjú. Monsieur David Mbaya é n infermier y al s'an capësc fora, al sá ci che al é da fá. Podunse gní? Ê, jun. É döt jü bun? Ê. Co se sintise pa? I sun ciamó n pü stancia. É l pice sann? Ê, al é mi prüm pope. Al á albü pur en de n pü de burjú. L müt é endô sann, al á n pü de burjú, ala mama ti vára ince bun. Pó Irene tigní l pope? Ê, sambëgn, prëibel. Samuel, te t'as burjú. I messun ti jí do ala cossa, purchël adori na gota de sanch. Tl'Africa vëgnel tres endô dant maraties co n'é bele dio nia plü atló da nos. Cuntra tröpes, desco la poliomelita, se lasciunse vaciné, chësc n'é nia tal Congo. Te chësc ultimo tomp se deslariel fora cinamai endô le burjú ghel tan temü. T'as na malaria lisiera, chësta abinunse pa bëgn demez. Te mësses ma tó chëstes pilores, de vigni scatora üna da duman y üna da sëra. Spo t' vára tosc indô miú. I á malaria, mo na lisiera. I mëssi tó chëstes pilores, ál dit l dotur. Üna da doman y l'atra da sëra. Mo sëgn vi ma, i jun jö söl lüch. Pro le post de vacanza toca ince en picio lü da paur. Al é en pü plü enjö, te na picia valada. I mituns dla strada é feter düc mituns dla ciuté, desche Jemima y Samuel. Ma i plü püc é en iade roês fora de Kinshasa. Desche la vita é lafora tla tera ledia y tai pici paisc ne sai nia. Por ëi é chësc post en picio monn de morvëia, ch'ai conësc ma d'avëi aldí. Che en te monn de morvëia é ince lié a prighi empara normalmonter i mituns dai geniturs. Mo ci é pa ince normal pro mituns co é gnüs parês demez da ciasa da sü geniturs o da süa parontela? Ils viennent, quand ils vont arriver ici... Chësta é na tënora por les mosces tsetse. Chëstes mosces vëgn impizades adalerch dal corú brüm, canch'ares al vëiga, jores diretamënter ite tla tënora. I portun tres indô mosces tl labor por odëi sc'ares é infetades. Sc'an vëgn ficiá da na te moscia, pón ciafé la maratia dl dormí, y chëra porta, sce nia curada, ala mort. L'Organisaziun Mondiala por la Sanité, WHO, á dé alarm, deache le numer dai infetês dla moscia tsetse tl'Africa zentrala, spezialmonter tal Congo, é dër chersciü. Al vën sciazé che zirca 300.000 cina 500.000 porsones sides infetades. Da de te numeri ne se lascia i ghesc nia tó la bona löna y daldöt nia la curiosité. Dagnora canche mituns vën dai istituc Orper atló adalerch, é i tiers l'atraziun. Do les strades y sön i marcês, olach'ai se tëgn sö, ne n'él, apert chefri y insec, fora de rozes y cians, degügn tiers. Samuel y Jemima á imparé tal ciamp da d'isté desch'an coltivëia y bagna ortam y che chësc fej ince assuié. Ci ch'ai pó racöie sön chësc picio lü röia tles fanes dai sis istituc de Orper. Le gran sorastant dla Schira Jonila de Südtirol n'é gnanca bun da dé na tria. En paur, en paur. Y süa sostituta ó ince en iade jí en pü sö alalt. Co röia pa pordërt Orper pro i mituns? Pëion ia a i chirí, ejaminan avisa teritors, strades y plazes? Children find us. We don't find the children. De regola él i mituns che s' ciafa nos, i ne messun nia nos jí a i chirí. Ai sá che nos sun chiló pur ëi, ai vëgn de süa buna. Mo nos n'aspetun nia ma ad ëi, jun ince dailó, olach'ai se tëgn sö, nia por condüje da nos, mo deach'al nes interessëia ci ch'ai fej sön strada. I n'orun nia ma aspeté cina ch'ai vëgn. I ti jun do cun nosc mobile center, chël é n pice bus. Insciö podunse te na certa manira i acompagné y ti dun la sensaziun ch'ai pó tres gní da nos. Mo i lasciun lëdi da tó la dezijiun. To each other like that. We don't fetch for them, but they come to us. En compit vëiga Orper ince tles mitans jones y eres co se prostituësc sön strada. Tröpes é apëna fora dla pröma eté. Ares é particolarmonter al prigo y vën sotmetüdes ala orenté dai clienc. Ad era ti á por ejëmpl soldas tosoré le ce, deach'ara s'â rifiuté ad ëi. Les porsones de Orper é bën les uniches co les trata con umanité. Na équipe de Orper roda ince de net. Chësc n'é te na gran ciuté, olach'al n'é cuaji degöna iluminaziun, nia püch prigorus. La rata de criminalité é pa ince ladô alta. Na era co s'enfida sön strada tla scürité mëss se temëi dal peso. Te en gran ciamp, co dess ester sté en iade na cortina, él endô en grup de prostitutes, o plü avisa él sü mituns, de chi che les porsones de Orper se crüzia. De chisc mituns vára dandadöt. Georges y sü colegs proa tres endô da ti splighé ales mames les regoles fondamentales dl'igiena. Sc'an pó ince pro chisc mituns sön strada o tai istituc speré do suzes, co ó dí ch'ai é bogn d'avëi miú vita, spo vára atló sön chësc ciamp dla meseria ma plü de chël che chëstes eres y chisc mituns ne la ciafi nia ciamó da peso. I ëi de Orper é i unici co ti porta respet a chëstes eres y les incunta cun dignité. Y ne perd lapró nia so umor. Ah, Jacques, oui. De de vëigon empormó ci che la net é ince bona da ascogne. La vedla cortina se revelëia te n grandiscimo müdl de rofedam. Amez al ciomont y le scich é öna na cossa ierada: umanité. Sora munts de ciomont fora röion pro en per de lëns, sot a chi che les prostitutes chir ombria con sü mituns tal tomp de süta. Stani Lucumba de Orper, al é n infermier, cura atlò en picio ël, co se trata dos de che sciöche n'infeziun, ci co n'é ben nia da se fá de morvëia. Da messëi vire atlò cun de te condiziuns de vita é ben le peso che an pó pretëne da porsones. Mo chësc picio paziënt n'á te süa vita cürta ben nia udü val' d'ater, a pert ch'al á ince problems da jí. Georges s'á dër afezioné ad ël y a sü compagns. An se damana ben ci co motivëia tant chësc ël da se dé da fá te n te ambiënt. Motivation personnelle, c'est ce que moi je fais. Mia motivaziun? I á la fortüna d'avëi na familia olache düc á n cör davert. A pert chësc dëidi ion porsones che á da porté soferënza. Y en ultima ái pa ince imparé chësc. I á fat la formaziun d'assistënt sozial. I destins cun chi ch'al á da fá é desvalis, atlò él por ejëmpl Cédric Chibamba, tant dala ria löna. Mi geniturs m'á fat jí a cumpré ite, mo spo ái incunté mi compagns y i á soghé cun ëi. I m'á total desmentié le cumpré ite. Tla finada él spo massa tert, i sun pa rové a ciasa zënza avëi cumpré val'. Dailò é mi geniturs gnüs soc, ai m'á brunturé y paré da ciasa demez. Ci ch'al ne dij nia: sü geniturs mina ch'al sides possedü da n ri spirit. Al é le merit dl'iniziativa y dl baié bun de Orper che Cédric é almanco gnü tut sö da süa lâ. Sü geniturs n'abitëia nia dalunc, mo ai n'ó avëi degun contat cun ël. Ai ará ben ince tëma dad ël. C'est presque 85 % des enfants sont accusés de la sorcellerie. Nous sommes les Africains, les Africains. 85% di mituns cun chi che i un da fá vëgn incolpá de strionaria. I sun africans, y i africans crëi a strionaries. Porchël él tan ri da condüje indô i mituns zeruch a ciasa. Le problem é da fá udëi ite ales families che i mituns n'á nia da fá cun strionaria. Spo tolunse nos sö i mituns, ai n'é mine slec, ai se comporta bun y ne fej degünes dificoltés. Je ne vois aucun mal. Degüna fortüna nen á albü Belangi, ara á 15 agn y é intratant colaboradëssa pro Orper. Atlò pro chësta fermada dl bus ára vit por 10 mëisc alalungia cun süa picia so. Belo dio él d'atri co á tut ite so post. Por Belangi él gnü prigorus canche soldas á ot l'atenziun sön ëra y ti stê do. Sëgn vírera te n istitut por mitans de Orper. Ciodí ch'i sun rovada sön strada? Impröma s'á despartí mi geniturs, spo é morta mia mama y i sun rovada pro n berba. Spo é ince chël berba mort y i sun rovada pro na mëda. Chëra á spo dit ch'ara á somié ch'i orô la copé. Tö es ria, ára dit, i dô sparí. Insciö éra stada. C'est pour ça que je viens à la formation et puis je rentre en milieu fermé. Tl istitut por mitans de Orper vir Belangi adöm a 40 mitans. Vignöna de ëres á süa storia tragica. Na bona figüra da pere ti dá Blaise Mulumba, a chël che düc ti ó bun. Le centre foyer Père Gérard accueille les filles de 6. La ciasa chilò é nominada do so fondadú Pater Gérard. Nostes mitans chilò da nos é danter 6 y 18 agn. I les tolun sö deache la maiú pert é gnüdes parades demez da ciasa, y sön strada éres tl prigo da de vigni sort de maltratamënc. I odun sciöche nosc compit da ti dé proteziun y da les reconzilié tosc indô cun süa familia. C'est la protection d'abord. Et ensuite, il y a la réunification des enfants. Jí zeruch indô y vire te süa familia ti fajess ala picia Beni Londo dessigü tëma. Ci che ëra á messü soporté fej ben sté sö le fle. Pa biso babanda kobenga nga ndoki, o nga za ndoki. I viô adöm a mia mama y mia gran so y i atri de familia. Canche mia gran so é spo te n iade morta, m'á dé mia mama la colpa a me. Ara á dit ch'i sun na stria y possedüda da n ri spirit. Spo m'ára lié les mans y i pîsc y tigní sö le füch. Da dailò incá é mi dëic dles mans y di pîsc storpiá. Spo sunsi gnüda parada demez. Sëgn sunsi pro Orper y i pó cinamai jí a scora y imparé. Maboko na manini na ba. Trö de plü co 2000 mituns y mitans sochedësc Orper ann por ann. Tignida sö vën l'organisaziun ma da spënores. Almanco ciafa i mituns regolarmonter en past. Samben, tan comota n'é la vita te istitut nia. Les mitans dorm zonza madroz ia por funz, mo cösc á na gauja: ares é dötes traumatisades por so passé y porchël bagneres le let. Mo almanco áres en tët sora le ce, y parades demez ne vëgneres da atlò gnanca. I mituns dla strada de Kinshasa se dij dër bel iolan ch'i ti daurîs la porta chisc dis ai trëi resc y cun l'oferta de bonaman i daidëise. De cör giulan. Dighe daghe, dighe daghe!